Ta mamasa manea, a rono ke ta bana. A rono ke mbinis na rion ra, bas bera barabara. Tare ta mamasa in sena ke mas, sena ke raira, la lolongka. Eku barabara laire, la lue eku tasal tare barai good news. Ta barai te a singa mbalen, bwae eku barabara mamasa. Bwae pepe barabaro, i nia, ko ta kaitei, a rono ke mbinis na rion na bas bera komkomia, sena mo tuetueninka. Bwae e pepe barabaro lane tial walu, ko binis na sio ene nasa, ale ko bab rono. Bwae ko rono in e tabsawa mwese, ta kumkum balen. Ta barai te a singa sena ke mbinis na rion eku nunua eku tabsawa, ase pepe. Ke mbinis na bunui e masin, ale ke mbinis na komkom, ke mbinis na kom surira, eku tabsawa, ke ta rono in ratei. Ke bano se nunua e tabsawa mangkia bano, e wibora ken ta bana mbalen lai. Mangkia bano ke tene wibora ta bana sena mo bana mbalen, i tautai nasa nia ta sioto. I tautai nia ta bwae wibora mwes le sala lon, e sena e ben, ale ta bwae wibora ke tene, laiken ke ta sioto. Nia ta barai ta lena, e wibora kene mo mas bana bambara, mo bana bambara ma. Nia ta bwae mata yalo, tuene bula, tuene ku bitu. Tautai nia nasa ta masa, nia nasa ta kairate eku tabsawa ire bunbun. Ase arua e pepe, ta bara mbalen ta lena e barabara no i tautai. Eku tabsawa mara bara e asimi, tare tarangke ase e barabara no i tautai. E barabara no i tautai, nia e tabsawa mwes mbalen ta mamasa manea, e pepe mwes ta mamasa manea. E pepe lane sena e pepe tambu. I lane barabara no i tautai. E pepe tambu nia ta bara surte nasa eku posposi tautai. Eku tabsawa laire bara ats, i tautai ta meneninka ingke bunbun. Aetu lue nunua e tabsawa ketua ke mbinis na rion ase pepe, tautai nasa ta baira eku tabsawa ire bunbun. Eku tabsawa ire bunbun, tautai nasa ta baira. Ta taptoi nasa, ale eku tabsawa tare bana bubut. Ta barabara, e tuka ta bana sio. Tata barabara, e bula ta bana sio. Tata barabara, e tas, tuene mbei, tuene ku wiau, lobiau, tare bana sio. Tata barabara, eku buluk, eku mbo, eku nani, eku sipsip, eku ose, eku tabsawa mbalen laire, tare bana bu sio. Ta rion ra eku tabsawa laire, tare mamasa. Tare mamasa manea. I tautai ta rono in ta mamasa manea se eku tabsawa laire. Ke kene pepe ai watina, se nongka barabara lamba, ta bara mbalen ta lena Atam, i rurua Iv. I tautai ta bai mangke e tauk mwese, tuene lepne mwese. Tau lora, e sera Atam tueni Iv. Ta kure suira, balen ta baira ire tara reren ra ku tabsawa ire unun nia ta baira dei. Tautai ta bai karen mwese, balen ta mamasa manea, ta kure ra dei tara siotoa. Ase uma lane, ta i tautai ta barabara toa sira, ta alal tuin ra dei. Ire mbalen ra waruai tautai. I tautai ta bara sira ta lena manga mara mbinis na an ra ku bana uire bunbun lalo le uma. Manga e bana mwese ire martona an. Ase ran lane, e mera mwese balen ta sioto, mera lokloko, e sena i Setan. Inie ta bana ta ban lalo le karen, ta metin tuende, ta barabara tuende, i Atam tueni Iv. Ta bara sira ta lena manga kamra tona babrona si tautai. Ta lena kamra rai bana ulane kamran. Ire tara mera tara ne bana ulane. Tara bai ta lokloko lalo le noi tautai. Ta bain balen tara bai roto kumkom balen i tautai ta bara de asira, ale i tautai mudi tausoma, ale al tuin ra, mudi tausoma barabara tuin ra. I tautai tara imblen i Atam tueni If ase uma masa lane. Ta tur lane ase ran, eku mera kitni ase wibora tare bai te tapsaba, eku balen mudi ta taulo la lolo noi i tautai tare raira te eku puspus lokloko. Ta bain balen inge eku mera kete sio salam bara wini tautai, bele tapsaba lane, eku mera tare rono inde ta lokloko to, tare rocho to, manga tare mamate to. Keta wan ase pepe aili maina, ta bara imbalen ket, Ken iruruai Epel. Atam iruruai If, tara otsena tara tauk murua. Serai Ken tueni Epel. I tautai ta menen tumasin ra ku tapsaba i Epel ta baira dei. Manga moti menen eku tapsaba i Ken ta baira dei. Ken ta kumkum lokloko bese i Epel, ta bai ta ila i Epel, ta ila bun, ta mate. I tautai ta baira ku tapsaba lokloko tare bana si Ken, bele tapsaba ta bai asi ta sina mudi ta taulo. Tautai ta ronoin ta lokloko, ase oku mera, o ase oku tauku, tare baira te oku ruaruai lokloko. Tautai ta menen sina mo bana aruanga. Mo bana aruanga inge oku mera. Manga bele nonga ruaruai lokloko, ta bai inge kitim le sio mbolombolo inge oku mera tueni i tautai. Ase pepe aili mara boina, ta wara den balen ta lena toro sip noi Noa. Ase bas mbera taun ta bana ngemna, i Atam iruruai If e tuetueni ra ta bana bupsaina. Tare bai te bupsai tapsaba tare lokloko. Ta sa si tautai. Ta bai imbalen i tautai ta kumkum sena mo bai lokloko sira oku mera, lere se toro mbei mwese. Mera mwese na sa inie ta menen maniain i tautai. Ta mbabrono to si tautai. Esena i Noa. I tautai ta bara si Noa ta lena mo bai al toro sip aise. Sena inie mo bisna sa ruia lolona. Ase rane mbei bai mo lulubene wibora. Tara e bsai taun sena i Noa mo tae lane sip. La ran lane i Noa ta tae te sip lane, ta bra de suk mera sena muro jene komkomi ra ase ku nora ruarua lokloko tare baira dei. Ta lane tautai mo bae sure te toro mpei mwese mo sioma. Manga ku mera laire tare wei na ronine luei Noa. Tare wei bae muro sura se ku nora ruarua lokloko. Kiwana se pepe ai rawo ruaina, ta wara mbalengke, ta lana toro mpei, ta ilara eku tapsaba ire unwun, ketua se wibora. Tautai ta raira eku tapsaba, mbalengke ta bonan ra dei, ta bana si Noa. Noa ta raira ta kurera lalo le toro sip lane, o toro pot. Manga i Noa tuene ku natuna, nona levine, ire unwun tare sarurui lane sip lane. Mera tare rui sip lane, mera murap tol nasa. Tuene ku tapsaba mbalengke ta bonan ra dei. Tautai ta mbala te jinoi ma toro sip lane. Ase ran ai rawo ruaina i tautai ta bae toro usa, ta usa. Ta use wibora ketne, ale ta bae mbalen mpei ta tarangke lisula babae one. Ta samsambala, ku mpei wut tare samsambala, tare sama. Ase ran ai na wulwatina. Mpei ta luluben kene wibora. Ase ran lane, ku mera ire unwun, tuene ku tapsaba ke ta bonan ra dei. Ire unwun mbalen tare sio ta la barea, ase murti sio la lule toro sip lane, o toro pot, tare mamate luboin. Tare mate mbele saba, mbele toro mpei lane ta bae ore ta luluben e wibora. Noa nasa tuene ku, nona levine tuene ku natura, ire nasa tare mauri, mbele komkomira ta kilana si tautai, ale tare ololo ne luei tautai. Ase pepe ai rap toluna, ta bora de mbalengke ta lena Abraham, tuene nona kobarese Sera, manga i natura i Isaac. Ase basumbera taun tare bana ngemna, mbalengke ta taun de bai Noa, ko ta bai ta maurto, ale, u tuetuenina bana, tare bana to e busaina. Tare bana busaina, ale mera moese sena i, tuetuenina moese sena i Abraham, nie ta tarangke asi Noa, tuetueni Noa. Nie ta menen tuma sini tautai, ta ololo intu i tautai. Tautai ta bora sina, ta bora de sina se ranta tia tia, ta lana manga u tuetuenina mo bae bana busaina. Tuetueni Abraham mo bae bana busaina, se ku ranta bana to. Moro bae bana toro wibora moese tu. Se ku wibora la lamba. Abraham, tuene nona kobarese Sera, ire al natura tial bal. Ale tara sio to mbalene komkomira ta lamba si tautai. Tara sio to ta ban bano, tara bana barese to, ale tara mbalene nona kobarese ta tiana, ale ta oche natura moese, ta oche natura moese na tauk. Tara kuro esena i Isaac. Tautai ta bora i ta lana mo bae mo mamasa se ku mera, bae moro rae pospos i Isaac. Tuen mo bae mo mamasa se ku tuetueni Isaac. Ase pepe era katina, sino ka bora bora lamba ketua, ke missionary on ta bora embalen ta lena Moses, tuene ku totoro komkom balen i tautai ta wei bae ke baera. Uku tuetueni Isaac, tare bana busaina to, tare bana balen e toro bui bora moese, tare ulora bae uku mera se Israel. Moses nie balen e tuetueni Isaac moese. Nie ta kroi komkomina, ta wan kilana si tautai, ta ololoin i tautai. Ase ran moese i tautai ta ulo, ta sa se mbatut moese. I tautai ta barabara sina. I tautai ta kroi ra uku totoro barabara sina, balen bae ta wera, bae ingke ke baera. Ta baraia si Moses, sena mosiwa mo suin ra uku mera. Moses ta tausoma tuen ra uku totoro barabara laire, i tautai ta ul ra te ase uku sei sule. I tautai ta menen bae uku mera ire bunbun moro ololoin ra uku totoro barabara laire, ta baraira te. Ase pepe ai sana bulina. Ase nunu ai uku tapsaba ke tuak mes na rion ra. Ta baraiten balen ta lena nongka toro komkom, ta baraiten balen ta lena uku toro komkom mo sana bul. I tautai ta baraite bae ke tona baera. Uku toro komkom laire, i tautai ta kroi ra ta bana ta soma si Moses, tare mamasa. Uku mera balen bae tare ololoin uku totoro komkom laire mo sana bul, i tautai mo mbinis na bae mo mamasa sira, ke tire uku tapsaba, i tautai ta wei, sena bae ingke ke baera. I tautai ta baraiten balen ta lena ingke ke menen nasa inie, ke raira uku nongka komkom nasa, moro bana sina, mangka ke mas ololoin, belen na inie nasa nongka mera lamba. Ke totona kroi ra basumbera tapsaba, balen uku sule, uku wiau, uku mbatuti, sena komkom ingka ke kroi aia mo wan lamba. I tautai ta barae balen ta lena ke ololoin nasa inie, ke rausur nasa tapsaba, balen inie ta baraia singka. Ke tona barae ese i tautai ase uku tapsaba, balen bae barats, bae ingke ke ta baera te, mangka ingke ke ta menen nasa, sena ke barae ese i tautai, sena uku mera moro rion ka, moro barae tapsaba ke ta barae te barats, tautai ta wei lane. Tautai ta menen ingka ke baera uku nongka barea. Ase ran mo limara nasa era boruena. Ke tona baera uku nongka barea. Ke sio sio bon sina ke bae nongka ololo mo sasina. Tautai ta menen bae ingke ke ololo ni tamangka, tueni rambwingka. Ke tona ilae mera nono mo mate, ingke uku mera, balen bae ke ta lae taomna ta mamasain, ko tona bano ko malaut tuene tauk nono, O ko malaut tuene lebine nono. Ke tona misira, ko mera nono, o ke bae tapsaba moese, balen se kumkum ingka nasa, sena ke rae tapsaba noe mera nono. Ke tona aroi e tapsaba noe mera, ale ke tona rion menmenen e tapsaba noe mera nono. Sena ke barae bae lane tapsaba mo bana, sena ke rae bae nongka. Ase pepe i sanabul moese, ke tua ke binis narion, ta barae balen talena sacrifice blong sin. Sacrifice ta barae te a singka bae, ko mera balen i Tautai ta sio tuin ra te, bae moro bae tapsaba moese, balen bae ta lokoloko, uku bae mo de tataolo a sina, moro ila sipsip moese, balen ta polopolo mamasa, ta mamasa, moro ila le, moro ambu man, sena mo sasi Tautai, sena Tautai mo raim blen e nora ruai ruai loklok lani. Ase ran nui Moses, bae mera moese mo bae tapsaba moese, mo de tataolo, mo bae sacrifice, mo sasi Tautai, mo ila nat sipsip moese. Nat sipsip lani da mate, nie da rae tonoi e mera lani, nie mo da rae tonoi e mera lani, bae nie mo mate. E pospos lan dere bae de mbelena i Tautai, i nie da suina da oba. Mo de mamasen uku mera dere bae uku ruai loklok, da bano a sina. Dere kut roto uku nona bara bara lamba, balen da bara de a sira. Nat sipsip lani da bae de tapsaba moese, balen da psede sena mo bana to ase ran moese, toro sacrifice moese, bora bono, mo bae bana. I Tautai da kom de bae, mo bae suret i natuna, mo bae sioma. I Sar sena mo sioma, kedne ase wibora. Nie mo sioma balen e toro sacrifice moese. Ase pepe i sanaul mo rua, ke tua ase nunua tapsaba balen ke binis narion, ta barae balen talena i Tautai ta barae, bae mo suret mera moese mo sioma, mo raim blen ra uku mera ase nora ruai loklok. Ase ba sumbera taon, tere bana ngem na, le ase uku taon, tere bana to, i Tautai ta suret nona mera moese, ta sioma se lebine moese, sena i Meri. Ta barae a sina balen talena kom bae oche nat mera moese. Mangga i Meri ta barae a sina talena, tapsaba lani mo bana singkum balen abe? Naan bae oche nat mera, balen abe? Naanam de metin twenal tauk, ase mauringku naan ta sioto ta sa, mera nui Tautai lan ta barae talena, talmei Tautai mo bae sioma sim, sena ko oche nat mera lani. Bara bara lani mera nui Tautai ta barae a si Meri tuene Joseph. Joseph, mera moese balen tere barae demna, utu tuenira, tere barae demna, bae nie mo bae lae a si Meri. Ase ran lani mera nui Tautai ta sioma ta ruuni Joseph, ta barae a sina talena, ese nat mera lani nat tauk, ko kroi ese nai Sar. Ese i Sar, ta barae de a singkam balen bae i Tautai mo raim blen ra uku nona mera ase ruai ruai loklok. Ase ran lani, i Joseph mo tutoi malaut weni Meri. Tawan ta tikel ran bae i Sar ta bora. Ase pepe sanaul mo tol, ase nunua tapsaba balen ke binis narion, ta barae dem balen ke talena i Sar ta bora. Sena i Meri mo oche nat mera lani, tara bana se wibora moese, tara rutu re, ra te uku ima, ase wibora lani. Sena mera ronali moese, se i Meri mo binis na oche nat mera lani. Tara bana se wibora moese, sena i Betlehem, ase tonora, bali nire tara angkea. Mangga i Meri ta oche nat mera lani ase ima moese, ima uku tapsaba balen ke ta bunan rate, balen noku puluk, tuene uku sipsip, uku ose, ima moese tare taite noku tapsaba laire. Mangga i Meri ta oche nat mera lani, lane ase ima. Meri ta oche sue nat mera lani, uku bas bera mera tare sioto, tare riren rate uku sipsip. Ase wibora mwese salam barab. Tare bana rion oku mera noi tautai, tare sioma. Tare sioma kene ase wibora. Tare sioma, tare bara asira, ta lera, metin mamasa mwese ta bana. Ta nat mera mwese ta bora, sena i sari. Inie mo bai raim den ra oku mera, bai tare roro ai loklok. Oku mera se tare riren rate oku sipsip, tare ronen barabara lane, tare bulabula, tare bulabula. Tare rere salalon, ase se tuka, tare rion ra oku mera noi tautai, tare bolo oto, ase bolo mwese, mangka tare tare bolo oto, tare bara te si tautai mo sa. Oku mera laire tare mera tare boro. Tare bana ase wibora lana Betlehem. Tare ban, tare menen, bai mera rion ra oku tapsapa laire. Oku mera noi tautai, tare bara te asira. Ase pepa 14, ke tuake minis na rion ase nongka barabara lamba ta bara imbalen ta lena Isar ta susui. Isar ta bana lamba to, taonina 12, i rambuina, tuani tamana, tara rai ta bana se wibora mwese sena i Jerusalem. Nie ta metin suri i tamana, i tautai. Ase oku mera balen tare susui rate oku mera, la lolo ima usus, tuene oku mera la lamba. Isar, nie ta taun babrono asira, mangka ta taus basu bera komkom asira. Oku mera laire, tare riren Isar, bele saba, bele na ta raira oku totoro komkom asi tautai. Isar taonina 30, ta susui rate oku mera asi tautai. Usai mera tare kure komkom ira ta kilan asi Isar, mangka tare kolo suri. Wasu bera morte kure komkom ira mo kilan asina, tare rion loklok oste. Ase pepa 15, ke tuaka rarion, nongka barabara lamba ta bara imbalen ta lena Isar ta taptoi. Isar nie suina ta lui, i tautai ta kure ta soma sina. Nie ta taptoi busaina, ta baera oku mera rocho tare ronen ta mamasa, oku mera tare matara ta buso tau, tare tau rio rio, nie ta bae tas ta kilan tau, ta tau bae ta tau maloa, mangka ta tau alal la busae tas. Oku mera tare rion ra oku tapsapa lane Isar ta taptoin ra, tare kure komkom ira ta bana sina. Ta lera, inie ta tarangke asi tautai. Isar, inie nasa, suina ta lui. Nie ta bae te ta mamasa to asingka. Se pepa i sanaul mo lima ra buena, barabara lamba sina ta bara imbalen, ta lena oku mera tare ila Isar. Isar ta bae busae tapsapa tare mamasa mania. Busai mera tare kolo suri. Inie ta bae te ta mamasa se busai mera, mangka ta susuin rate puspus noi tautai. Isar ta sioma sena mota raim den ra oku mera morta bana si tautai. Bale na se oku tapsapa laire ta bara rate busai mera, la lolo ima usus, tare komkom lokoloko bese de. Mapsoro ta kilan mania morta imblai kure komkom ira mo bana si tautai. Bai inie ta suret Isar ta sioma. Oku mera lalamba laire se ima usus tare bae busai barabara kokono. Ta bano asi Isar. Ta bae imbalin oku nora mera kilan tare kaiteten Isar. Tare kamas. Tare ilain oku wiau. Tare kure sun mwese, balin tare baite, balin se oku balin wias. Balin wias kia, mangka wias kia le krana te alwal, balin oku matana, balin oku matai mol. Tare kai tare rur la batui Isar. Mangka ta sur mangka tare ni sedei. Kokom sur bano, Isar nie natui tautai. Inie suina ta oba. Mombinis na bai orera oku tapsapa laire. Mangka ta tawin bai sala lane bai mo bai. Mombinis na mate. Sena moraira kunongka rorai lokloko karta baira dei. Ase pepe sena ulmo raborua. Ketua se barabara lamba ta barai mbalen dalen tare kurui Isar ase wiau kombetai. Oku mera kilan tare kaiteteni Isar, tare kurui ta bana se wiau kombetai mwaise. Ta kilo to ta ban ban ta mate. Ase ran lani embalen nora kastom sena ba mro ila mera tare ila rate embele tare kutroro tote saban balen tare baraite bai mortona bai. Ale tare kurui rate ta bana se wiau kombetai. Ase ran lani mera morua tara sioto tare ilara, ale tare kurura tu ta bana se wiau kombetai tueni Isar. Maka Isar nie mo de mera sena mo bairo roto e nora barabara balen tare baraide barabara lalamba balen tare baraira dei. Nie mo de bail tapsaba mo lokoloko. Ta mate embele oku nongga roroai lokoloko. Ingke wunwun ke ta roroai lokoloko to, ta mamasain ingke bai ke mate. Mangga tiale. Isar nie ta soma balen toro sacrifice mwaise, asinga, inie ta wol mbleninga. Wa ko barai mblen ra kunom roroai lokoloko ko porsen e komkomim. I tautai mo kom roroen ra kunom roroai lokoloko. Wa ko kure komkomim mo bano lamba si Isar. Kom bai siwa se wi bara mamasa. Ase pepe sena ulmo raptol. Ase nongga barabara lamba ta barai mbalen dalena Isar ta tau mauri. Eku mbel ra mbalen morde menen Isar. Tare komde ba ire tare luimna. Tare rai, tare ban tare kruia se babru sule mwaise. Maka se rana i tolina, oku lebine tare bano sena mortaban ron ne embena. Tare bubut bano, embena modi tau sio. Tare mera tare tau susinira. Talera abine embe Isar. Mera morua no i taetae, tara mera tara barae. Talera, Isar ta tau maurina, ase mate. Nie modi tau sio ketua. Nie ta tau maurina, ase nona mate. Ta bise ba inie, suina ta lui Setan. Maka inie i tautai. Ase pepe sena ulmo rai katina, ase nongga barabara lamba, kembinis narion, Tomas, mo de kureik lanen e komkomina, asi Isar. Isar ta tau mauri, ase nona mate. Ta wan ta rion ra nona mera. Ta anne antuenira, ta susuira, mangkae mera mwese, mo de rion, mo de kureik komkomina, mo kilan asina. Ese mera lane, i Tomas. I Tomas ta warai mbalen talena, wainam rion ase mataangu, wainam tikel etune mataai kuru, mangkae nam kureik komkoming mo kilan asina. Isar ta wana ta rion Tomas. Tomas ta wana ta rion Isar. Tambampaus ta sua seone, ta warai mbalen talena, enok torol mera lamba ketne. I tautai ketne. Isar ta warai asina. Talena ta mamasa. Kota rion. Mangkae kota kureik komkomim ta kilan asingku. Mangkae ta mamasa manea ase ku mera. Ire morte rion yao. Mangkae tere kureik komkomira ta kilan asingku. Ase pepe nawul ruaina, ke dua ke misineri ruaina ase nunu sawa mbalen ta siota, ase nongga barabara lamba ta barai mbalen talena Isar ta sain la Tuka. Palan ke ta tawin dem na Isar ta tau mauri ase mate, ta bana bubu ta sepsai mera. Tare rion, tare tawin ba inie ta tau mauri. Ran mo nawul wat, ta soisori, inie ta baira luwen oku wokon e oku tapsapa mbalen i tamana ta bara de asina. Ta soisori. Ta tau woro. Ta tau sain ta sala Tuka. Isar ta tau barai talena ingkami oku nungku mera. Kabano ka bara ase oku wibora wunwun ase oku kam susuin ra oku mera. Sena mrololoin inao ase oku tapsapa ire wunwun an ta bara imblende asimi. Oku nona mera ta rerende. Isar ta mudi ta turla mana ione ta sain dela lon. Ta sado ta wanwan ta sa rue tuka. Ase ran lane, era mera muruan oi tautai tara soma tara rion ra oku mera no Isar. Tara bara asira. Talara kandaro ni Isar ta sa balin nabe, mo tau sioma balin nasa. Ase sala balin ta sa tau. Nie ta sa tau bae, ta bae te wibora mwese, ta sio tau sena oku mera balin tare ololoin, moro tare ololoin, moro sa se wibora lane. Ingko, kota kurete komkomim, mangka kota ololoin de Isar. Ingko, kota baba kokonai tau sena oku rion, sena kota rion Isar mo tau siom. Ase pepe mo naul rua mo ese, sino ka bara lamba ta bara ete mbalen talena, e wiau kombetai. Bele saba Isar ta mate. Isar ta mate bele oku nonga rua lokloko ingke oku mera. Isar mo tutui ruaruai lokloko. E wiau kombetai lane, sena na sabai ke tau rion, ke ta komsur ba Isar ta mate bele oku nonga ruaruai lokloko. Oku nonga ruaruai lokloko, tara bae mbalen i tautai mo dimbla sutue ningka ingke oku mera. Isar nie suina ta lui. Nie mo tutui ruaruai lokloko. Nie ta bana mbalen e toro sacrifice mwese. Ase oku nonga ruaruai lokloko. Wake kure komkomingka mo kilan as Isar. Mangka ke porsene komkomingka ase oku nonga ruaruai lokloko. I tautai mo komororoin ra oku nonga ruaruai lokloko. Isar ta baingka ke ta bana natu i tautai. Oku tapsapa laire oku ta ronoin ra. Sena mo baingko ko ronoin mo mamasa. Manga mo baingko sina ko ololoin Isar. Ase pepe mo naul rua mo rua. Ta bara embalen, sino ka barabara lam, ta bara talena, sala mo rua. Isar nie ta sioma. Ta susuninga ba sala mwese, ke binis na rai mauria, ala isuriana telval. Mangkia, inge bunbun ke ta alto ase toro sala mwese. Sala lane sina roroai lokloko. Oku nonga roroai lokloko lane ke ta raira si Adam. Enat sala lane ta sainde as tautai. Ke binis na rai mauri ala isuriana telval. Ni sala tuka. Isar ta bara embalen, talena ta mamasain ke kolosur enat sala. Ke kolosur enat sala lane bai ke porsena sai komkominga, se oku nonga roroai lokloko, ke kure komkominga mo kilan as Isar, bai inie ta mate ase wiau kombetai, bele oku nonga roroai lokloko. E pusai mera ire tere buena lin surira oku nonga roroai lokloko. Enat sala lan ta sainde la tuka, ta kilekile mania, sena ire moro kolosuri. Ire tere menen nase moro roroai lokloko to, moro kolosur te toro sala lan ta banto se mori ampo. Bali nabe ingo ko kolosur e sabai sala. Bali nabe ba ko metin to ni tautai lai. Ko barai asina, toro tautai. Ingo esem ta sa, ta sa. Ingo nam dimbla lal tebu ningo. Na barai asim marono ba inanan ta roroai lokloko to. E komkomingko ta kilan as Isar, ba inie ta mate ase wiau kombetai, bele oku nonga roroai lokloko. Na menen ko komororoin ra oku nonga roroai lokloko. Ko ba yau na bana mera tina ase oku nonga roroai lokloko. Manga kora yau mbalen i natum tautai. Na menen nam kolosur e sala Isari, bae nam mate, nam sa sio tue ningo ase tuka. Ta mamasa tautai. Ase pepe naul rua mo tolu. Ase nunua e sawa ke toke minis na rion, ase nonga barabara lamba, ta bara embalen talena oku natui tautai. Isar ta bara ite asinga, ta menen bai mo rainga. Inge oku mera, ase oku bunu ire bunbun, ase oku wibora ire bunbun, ase oku inge keta barabara to balen luenga, balen abe, keta metin, keta barabara to, inge oku mera ba keta kure komkominga ta kilan asina. Lai. Inge oku natuna. Inge keta kolo surte na sala lanie, ta sato le sala, balen ta banto ase, ta sato ase tuka ambon. Oku natui tautai ire obsaina, tuetuenina obsaina. Ire oku mera balen enora sule inia, o emania, oku mera enora sule telbal, o enora mania telbal, inge oku mera lo, oku tasale, oku tauk, oku lebine, oku nat mera, inge bunbun. Inge bunbun, keta wano bolobolo, seno katoro Sar. Ase pepe 24, ase nunua saba ke toke minis na rion, ase nake banoa, nonga barabara lamba ta bara balen talena ke taubora. Ase ran lanie Sar ta sioto ketua se wibora. Mera ṃwese enie, mbalen mera lamba, seina ta susuin rate oku mera la ima prea. Seina i Nikotimas. Ase bon ṃwese, mera se susuin landa banda rion i Sar. Ta usira wasbena barabara sina, wasbera komkom. I Sar ta bara sina, wasbera tapsaba ta bae, ta makina inira. Sar ta bara talena manga bae mera ṃwese bae ta mennen mo bana tuetuen i tautai, inie mo taubora. Talena bae mera ṃwese bae ta mennen bae mo bana tuetuen i mera tauku, tuene nona kobarese, mo mas bora si rambuina. Ase raan lanie, ase komkom lanie, ingko tueni nao, kartaubora, seina karabana tuetuen i tautai. Ta bara tia singa mbalen talena kartaubora barua. Bae se kartaubora se embengka, tuene nunuangka. Ase komkom i tautai, bae kartaubora, kartaubora ruana, karabora se talme i tautai, ale i tautai mo ta kure mauri abuna singa. Se mauri Sar, bae kararai, karaololo inira ku tapsaba inie ta bara ira tei. Ingke karabana mera bun, mbalen karabana mera ṇo i tautai. Ase pepe 25, ase nunai saba ke toke minis narion, ase nongka barabara lamba, ta bara mbalen talena talme i tautai mo sioma. Mangkia bano na i Sar ta sain de sala tunga, ta bara te tapsaba ṃwese ase kunona mera. Talena mo bae sure te talme i tautai mo sioma sira. Ase raan mo 10 mbalen i Sar ta saamna, kunona mera tare sioto ase orona ṃwese. Tare makina tapsaba ṃwese ta bana mbalen trosisil. Ta bana, tare mbana rion eku tapsaba tare ondo mbalen more ambu tare sio tala kumbatura, ire bunbun ku mera ṇo i Sar. Talme i tautai ta sioma, ta sono nira laire ku mera. Eku mera se ku ibara nono tare sioto la raan lanie. Eku mera ṇo i Sar tare rae suira. Morombinis na tare barabara se ku lue ku mera nono. Ta kure tue suira seina morombinis na barabara se ku lue ku mera nono. Eku mera ṇo i Sar tare bara eku metin mamasa ṇo i tautai, ase ku luera. Ase raan lanie, mera mo nabul ba tolu tare kure maurira si Sar. Ase wibara ketne arono, talme i tautai ta sioto la lolue ku mera ire bunbun, mbalen tare bae te eku ruaruai mamasa, tare kolo surte i Sar. Talme i tautai ta kure suinga, ingke ku mera, mbalen bae ke ololo inasa, Ke kolo sur i Sar, ase ku nona barabara, ta bara te asinga, ingke ku mera, ta bara te asinga. Ingke tu ku mera mbalen i keta rai talme i tautai, keta kat suinga seina ke bara i Sar, ase ku mera nono. Ase pepe nabul rua mo lima rawo. Sena keta rone nuna sawa keta sio tawa. Se nonka barabara lamba ta bara mbalen talena ke alal, ase mbambarama. Mangkia bano ba e mera mwese mo te kure komkomina mo kilana si Sar. Inie mbalen e mera mwese ta alal to ase mbon bon tumbu. O lambon. Usairan mo rakulai sala. Waitala mo mbinis na jobi. Bele mo te mbambarama se salana. Ba ko kure komkomi mo na kilana si Sari. Ingko e mera mwese mbalen ko ta alal to la mbambarama. Ase toro ran. Ingko mbalen e mera mwese ko mbinis na rion e salam, ko ta alal to mbalen abe. Ingko ko te mblai jobi, ase salam mbalen wae ta lokloko tau. Sar ta bara mbalen talena inao, e toro mbambarama, se e wiwara kene karta sio toa. Ba e mera mwese mo kolo sure au nie mo te to e alal la mbon tumbu. Nie ta sure te talme tautai ta sioma, sena mo bara te sawa sena ingke kara kolo sure te, sena kara kure te komkomi ka mo kilan tawa sina. Ase pepe nabul rua mo rawo rua, inonka barabara lamba ta bara mbalen talena e mera abun. Mera ba ta bara barua ta mamasa. Nie mo te tau ruaruai lokloko. Nie mera mwese mbalen tau loloin met e barabara no i tautai. Nie ta ronen ta mamasa, mbele i tautai ta rain blinra kuna na ruaruai lokloko. Mangka ta kure maura bun mwese asina. Nie ta wena ba e tapsawa mo lokloko, mbele na i tautai mo ronen mo lokloko ase ko tapsawa lanta ba e ratei. Nie mo tona kure komkomina, mo bano ase ko tapsawa mbalen e ko sule, ase ko mbatut, ase ko wiau, ase ko tapsawa mbalen laire. Nie mo te mblai malau sokoloa, mo te mblai ila e mera nono, ila bun e mera nono, mo te to e aroaro, mo te to e prea, mo bano ase ko tapsawa nono. Nie mo te to e bara ko tapsawa mbalen laire. Talme tautai, ta kure suina, sena mo lin surira ko ruaruai lokloko mbalen laire. Mangka mo bara tena sa ko tapsawa mamasa. Se pepe nabul rua mo raptol, se nonka barabara lamba, ta bara te mbalen talena maur mamasa mwese, tauk, tone nona lebne, mera mbinis na rai. Ba e mera mwese, tone nona lebne, ta rarau sur te i Sari. E tauk lane, nie ta mo menene nona kobarese, mangkae nona kobarese tu mo loloin e lue nona tauk. Lane tapsawa, bangke ta tauk in temna ba i Sar ta i tautai, ta bara te asinga. Balen ta susuin ingka tei. E tauk tone nona lebne, ire mera bara ko tapsawa, balen ta mamasa si tatuai, ta mamasa si tatuai. Ire mera ba te komkomira, balen i tatuai mo ba i tatuai mo ronen mo mamasa, i tatuai tu mo ba i tatuai mo ronen mo mamasa. Ire rua mera susuin ra kuna tura, se sena mro menene i tautai, mro loloin nona barabara ta bara tei. Tauk, tuene nona levne, bae tara bae de ta mamasa to asi tautai. Tara prea to, tara bare ambolo ambolo to, asi aku maur mamasa mbalen. Ase pepe naul rua mora ikat. Ta bara mbalen talena ke menen ra uku mera tare, wae ta lokoloko asinga. I Sar ta soma ta susuin ra te uku mera. Ta lena ke menen ra uku mera ire wunwun. Ke menen ra uku mera mbalen tare wae ta lokoloko a singa. Isar ta bora lele tun mwese. Ta bora embalen ta lena laran mwese. Wasi mbera, mera mwese ta lal to se sala mwese. Uku mera ruaro tare bana tare rion tare ila, ta mate mate, tare lin sur te suota la mbai se sala. Mera mwese se wibora nono, ta bana, ta rion. Ta rion e mera lanie, ta mala ta la mbai se sala. E mera lanie, ta otse mamasae ra uku tune malie uku mera tare ila teia, se embe mera lanie. Ta rai ta kure labusae nona ose. Ta rai ta boro ta ban ta kure dei asi ima mwese. Ta bara se mera lanie, ta na kure rende ketne mera. Ta mera ta bol e mera lanie sena mo rerende lanie mera ba mo ba de sena mo ta o banats. Isar ta menen ba ingke ke ba mo mamasa se uku mera, wae tare, ke tare on susu wae tare menen wasu mbera tapsaba se maurira. Manga se uku mera tu se uku wibora nono. Ase pepe 30, ase nongka bara bara lamba ta bara embalen ta lena Isar, toro suina. E uku mera embalen tare bara ba tare bora barua, ire, ta mamasain moro sulira, uku nora, ta usaba embalen ba tare prea to ta bana sira, embalen uku wiau, uku sule, uku tapsaba embalen laire. Moro tona prea mo bana si Setan. Ta mamasain moro kolo sur saba embalen Isar ta bara dei. Uku mera no Isar mo di mamasain moro menene tamate. Ingke ke tona mamatau inra, ke tona bambaus, sena ke raira moro bana singa, Isar ne suina ta lui Setan. Uku mera no Isar, ire moro raim blen blen ra uku tapsaba embalen tare wis teten ra te, asi Setan, tuene uku tamate. Isar ne suina ta oba, mo binis na bai orara uku tamate, i nienasa ta reren mamasain kati. Ase pepe mo 31. Ase nongka bara bara lamba, ta bara embalen ta lena koloira uku tamate. Ase ran mo ese, mera mo ese ta siodo. Uku tamate tare ona caroro la lolona. Uku wias, uku truchen, moro te kilan sena moro kaiteten, mera lane embele uku tamate tare siodo la lolo mera lane tare kilan mania. Isar ta bara kilan, ase uku tamate laire, sena mera mblai ase mera lane. Uku tamate laire tare ronen ne lui Isar, tare mara tare rorobo. Mera lane ta mera ta tursa, ta bano, ta barai ase uku aruana. Bale naba Isar ta bae ta mamasa sina. Isar ta kulira uku tamate ase upsai mera. I Setan i rurae tamate, ire ta ra ololoin Isar. Ingko balen e mera mwese, tamate balen ta baide ta lokloko a sim, o ta sioto a sim. Ko kom ba ingko eno i Tautae. I Setan mudi maur la lolom. Ba ko kolo sur e i Tautae, tamate ni al tonona la lolom te albal. Ba ingko ko ta kolo sur ra uku sule marua, ko ta toe anan sokoloa, ko ta bain sena e tamate mo binis na maur la lolom. Ko usi Isar, nie suina inia, sena mo kolo imblen ra uku tamate. La e sena. Ba itiale, ko binis na usi ra ba sembera mera, balen ta rekurete komkomi ra ta kilan ta si Tautae, sena mo ro bana, mo ro usus, tuen ingko. Ase pepe 32, ase nune saba ke to ke binis na rionia, ase neke banoa, ase neke bra bra lamba ta bra balen ta lena, Setan mo limbo singa. Setan e upsai ran mo binis na bana, mo cine cinengka, mangka mo limbo singa ingke okuna tui Tautae. Inia ta menen ba mo baingka ba ke tona ta ololoin saba balen Isar ta bara dei. I Setan mo binis na limbo singa se ingke okuna tui Tautae ase uku ba sembera tapsaba balen, manea, uku ruru, tapaka, Oku mbeikilan, malou, oku roroai lokloko, sena kolo lebine o kolo tauku. Inia ta menen sena mo baingka sena ke mo baingko sena ko ronen mo mamasa se ku tap saba laire, sena ko komde ko ra tap saba laire mo ro baingko ko ronen mo mamasa. Mangka i Setan, inia e meera moos e se ko kono. Inia mo binis na misinga, sena ke porsen e taungka mo banoin a se tautae. Ko usi tautae sena mo baingko ko ronen mo mamasa, sena ko brai ko wei Setan. A se ku ran, balen ta menen ba mo limbo singa. Ko kure komkomi mo bana si sar, mangka ko kolo sur nasa inia nasa. Se pepe mo na vul tol mo tol, se neke bane ke rone nunua saba balen ta siotau, se nona ka bara bara lamba ta bara balen ta lena, bae ke bae mo loklok. E saba balen mo bana, bae ke bae mo bae meera moos e balen ta kurete komkomi na ta kilana si sar, ta roroai loklok. Ta balen e leletun moos e i sar ta bra ide, se natulwo moos e. Ta linjur e i ma i tamana, mangka ta bana se wibara moos e salam barab. Inia ta baira de upsai tap saba, ku upsai roai roai lokloko, inia ta baira de. Ta sobrende nona manea, manea no i tamana. Ta sioto ta bana se ran moos e balen ta ronoin ba ta kilan manea sina. A se wibora lane, a lane an te albal. Nona manea ta sori. Loko tat, we tat. Ta wan ta rion susui ba inia ta bae ta lokloko a si tautae, tueni tamana. Ta mara ta tavoro ta tavan lai mai tamana. Ta ronoin ta lokoloko mania se ku nona ruaruai lokoloko laire. Ta vaira dei. I tamana ta ronoin ta mamasa tana sa ta menen tene samba i natuna. Balen ta vaira ku tavsava morte tataolo. Manga i nia ta menen tene samba i natuna. Tamana ta taorai ta vana. Ta mapsona ta ronoin ta mamasa mania. Manga ta komororoin ra ku tavsava ku nona ruaruai lokoloko balen ta vaira dei. Ingke vae ke vae mo lokoloko. Ta mamasain ke vae rain balen asi tautai. I nia mo rain balen ra ku nonga ruaruai lokoloko. Balen e tama ulwo lane. Ase nonga leletun ke ta ronoin dei. Balen ta komororoin ra ku ruaruai lokoloko no i natuna. Ase pepe mo navul tol mo vat. Nona ka barabara lamba ta bara balen ta lena e rocho. E saba balen ingke ku mera no i tautai ke vae vae ke rocho. Ke usus mangkia. Ke kure komkomi nga mo lamba si tautai. Sene nia mo vaira ku tavsava balen mo rabana tataolo. Ase komkomi tautai nasa. Tautai mo binis na vae almera rocho ese mo ronoin mo mamasa. Tautai ta menen mania ninga. I nia ta kaira de ku tavsava balen tare ke ta rion rade ase mauringa. I sar nia ta siutu inga de sena mo vainga de ke ronoin de mo mamasa to. Manga mo vainga ke ronoin mo mamasa se rane rocho. Mo de mamasain ko vano rion e tauk, e lebne moese. Balen ire tare wabare boto. Tare ulora de balen ire oku nale oku birombu. Ase pepe navul tol mo lima. Sena ke rone nuna e saba ke tua ta sio tawa. Sena ka bara bara lamba ke ban mangkia ta bara balen. Talena ase rane mate. Ke ta tawin demna balen ase ku wi bora ire bun bun. Vae mera mo mate mro wokon. Ase ran moese mo bana to ingke ke mamate. Ke mate. E saba mo bai bana se ran lanie. Vae ke mate. E lui tautai ta bara balen ase nona pepe tambu. Talena vae mera moese balen ta kuru de komkomi na ta kilan. Asina vae mo mate. E talmena ta saina si tautai. Oku tuetun nia mera landa kuru de maurina si tautai. Moro ronoin mo lokoloko. Manga moro tona ronoin mo lokoloko mania, ke tona matawin e mate. I tautai ta menen mania ininga. Manga inie ta rain balen ninga mna se ku nonga roroai lokoloko. Balen ke ta tawin bae ala i soriana ti alwal. Manga ku mera balen bae morde kure komkomira mo klan asi tautai. Ire morde balen rae mo ur lanie. Bae ala i soriana ti alwal. Pepe tambu ta bara balen talena ire moro bana si wi bara lanie. Ta lokoloko mania ala i soriana ti alwal. Ingo abe ko banu nia ba ko mate. Ase pepe mo nabul tol mo lima rabo ta bara balen talena embe i sare. Balen ke ta tawin demna embenga mo binis na bai tapsaba mo esesei. E matanga sena nye mo riorio. Emboronga sena mo ronoin e tapsaba. E chinonga sena mo barabara manga mo anyan. Ku tausolaire, embenga mo binis na bai, ire bunbun tare wako mbolomboloto. Bae embenga muese mo rocho, balin bae saringa mo polopolo, limanga mo mot, embenga innie baitin mo ronen mo loklok. Itaotae tawara embalin talena. Ekumera embalin bae tare kure ikilanin te komkomira asina, ire tare bana embalin embe mera mues nasa. Tare ulora bae ire embe e ima se usus. Isar, innie embalin embatui e ima e usus. Itaotae ta kurete nongka barea mo esesei. Sena ke baera balen. Mera muese mo binis na barae nona barabara. Mera muese, innie mo boloto. Mera muese mo susurate okumera. Mera muese, innie mo bae mo masarate ase okumera bae mo robana ase ima. Manga mo tabaite mo mamasa ase okumera nono. Bae mera muese embalin ta kurete komkomin ase taotae. Bae mo te bae nona barea, embalin itaotae ta baraite bae mo bae e ima e usus innie baitin mo ronen mo loklok. Ekumera embalin tare kurete komkomira ta kilan ase taotae. Ta mamasain mo robae mbolomboloin ra, ku tapsaba. Ase pepe mo nabul tol mo raborua, sena kewan kiro nene no esaba, embalin ta siotao. Sena ka barabara lamba ta bara embalin talena. Kewan ambolombolo, sena ke usus. Ingke balin ke ta tawin te itaotae. Ta mamasain kewan ase ran mo esesei. Sena ke usus to asina. Sena ke rae anan tambu. Sena ke kom balin abe isar ta mate. Wain balin okumera tare raitei, innie embalin e kai isar ta bura, sena mo chemblenblen ra, ku nonga ruaruai lokloko. E bret balin e bae ke an, ta barae asinga bae bret balin e embe isar. Ta mamasain kewan ambolomboloto, mo banwan mo tikel e ran balin bae isar mo tausioma. Ase pepe nabul tol mo rab tol, ta sena kewan ase nene no esaba, embalin ke missionary on, ase nongka barabara lamba ta bara embalin talena isar mo tausioma. Ase ran muese isar mo bae tausioma la tuka. Balin ta baraite ase kunona mera. Innie mo sioma ase ran muese, embalin okumera ire bunbun mo rimlai tawin. Ekumera embalin tare kurete komkomira ta kilan tau asina, mo ritau mauri. Ekumera embalin tare kurete komkomira ta kilan tau asira, balin tare maurto, ire moro mbai rion. Ire bunbun moro rion isar, lesa ase tuka. Mo ro siotuende lesa la tuka mbon. E ku mera, embalin ire mo tare kure komkomira mo kilan ase Isar, ire mo ro sioto. Mo ro sioto, sena i tautai mo bae barae tapsaba muese, mo lokloko asira. Kede tawin ase saberan Isar mo bae tausioma. Ta mamasain ke sioto, ke tana sio ko mororo, ke komde bae Isar mo tausioma. Ingko ta baba ko kona ta sena ko, ko rion Isar mo tausioma arono. Ase pepe mo nabul tol mo raikat, ta ase barabara lamba, ta bara, embalin talena taba. Ba simbera, wiaw, tare ba mamasa. Wae ke kolo suri sari, talme tautai, ta siota la lolonga, mo wainga ke minis na ba mamasa. Pepe tambu ta barae balin, talena ku banae talme tautai, ta wan balin. Ke menene mera nono, ke ronoin mo mamasa, ke ronoin mapsonga mo mamasa, wajen, komkominga mo mamasa, komkominga mo barabu, mapsonga mo ronoin mo lokoloko, ase ku mera balin tare ronoin ta lokoloko. Posposinga mo mamasa nasa. Posposinga ta mamasa ta nasa, mo dimlai, ke dimlai jene komkominga. Ke ronra ku mera nono, balin ku warwanga nasa. Ke tona bara ku tapsapa nasa, balin ingke ke ta menene ase komkominga. Ku mera mo ro, reo ningko mo ro tawin ba ingko mera ta taulo. Isar ta barae talena balin. Talena inie bunae buyau lane. Ingke balin ku tabana. Talena ba ingko ko siotueni autei, inanam siotueni ingko. Ingko ko ba banam mo bai busaina. Aku tabae aum balin bae tare koru, ire mo ro dimlai ba. Mo ro bae jib mlen mlen ra, ale mo ro mlei ra la lole mori ambu. Ase mori ambu. Isar ta menene ku nona mera mo ro ba mamasa. Balin na inie ta bae tei ta mamasa si tautai, mangga ta tau bae tei ta mamasa ase ku mera nono. Se pepe na wul wat, balin ke minis na runa se nuna sawa ke ta sio tawa. Se nongka barabara lamba ta bara balin talena ke bano, ke bara imlene barabara nu i tautai. Sai mera ke tua se wi bara murti tawin i tautai. Ingke ba ke ta tawin de i tautai. Ta mamasain ke bano sine ke barae, ase ku wi bara nono. Sawa balin i tautai ta barae tei. Ke barae asira ba, ire tare kureik lanin de komkomira si tautai. Isar mo bae ra imlen ra ku nora ruaruai lokoloko. Ba ke bara imlen e lue i tautai, ase ku mera, i tautai mo ra imlen ra, ase ku nora ruaruai lokoloko. I tautai mo bae ra imlen e busai mera ke tua ase wi bara ketne.